Yazn Rbbi lmalak Jbra'il s yat tmdint ɣ tmazirt n Jalil, ism-ns Naṣira, s yat tɛyyalt iḍalb-tt-inn yan urgaz, ism-ns Yusf, zɣ tasut n ugellid Dawd. Ig ism n tɛyyalt Maryam. Ibidd srs lmalak yini-as: Sslam fllam a tambarkit. Sidi Rbbi illa didm. Tɣuḍ Maryam f wawal-ns, tseqsa ixf-ns max aylliɣ srs isawl ɣmkan. Imma lmalak isawl daɣ yini-as: Wa Maryam, ad ur tiksaḍt, acku Rbbi irḍa fllam. Hati ra trbut tarut yan wazzan, tgt-as ism Yasuɛ. Ra ig wad bahra ihiyyan, rad as ttinin yiws n Umattuy. Rad as ifk Sidi Rbbi lɛarc n jdd-is Dawd, ig agellid f tarwa n Yaɛqub, kullu mayd d iftan. Tagldiyyt-ns ur ra sar tmmu. Tini-as Maryam i lmalak: Mamnk a ra yili mayad? Ur jji ssinɣ kra n urgaz. Yini-as lmalak: Rad fllam igguz Rruḥ Lqudus, tdl-km tḥkimt n Rbbi Amattuy. Mayan a f ra ttinin i wazzan amẓlay lli ra tarut yiws n Rbbi. Han Aliṣabat lli igan zɣ ayt darm, ula nttat ar trbbu s yan wazzan ɣ twssrt-ns. Han talli f a ttinin mddn ur tẓḍar a trbbu, wis sḍis irn ad dars illan. Acku ur illi kra mu ur iẓḍar Rbbi a t iskr. Tsawel Maryam tini: Hayyi giɣ taxddamt n Sidi Rbbi, ad iyi-yili mayd iyi-tnnit. Ifl-t lmalak ɣakudan. Ɣ ussan-an aɣ d-iffuɣ yal lqanun zɣ dar ugellid imqqurn Qayṣer Uɣusṭus, yamr kullu mddn ɣ kraygat mani ad ḥasbn ism-nsn. Tawala tamzwarut ayan ḥasbn mddn. Ijra ɣ ussan lliɣ iḥkam Kirinyus tamazirt n Surya. Ar ttmuddun mddn kraygat yan s tmazirt-ns, ann gis iḥasb ism-ns. Inkr Yusf iffuɣ tamdint n Naṣira ɣ Jalil, immuddu s tmdint n Dawd lli mmi ttinin Bayt Laḥm, ɣ tmazirt n Yudaya. Acku iga ntta zɣ tasut n Dawd wala tarwa-ns. Iddu ann iḥasb ixf-ns, ntta d Maryam lli nn iḍalb ad tg tamɣart-ns, d nttat ar trbbu. Ɣ ussan lliɣ llan ɣin, tlkm d luqt n tlalit. Taru arraw-ns amzwaru. Tsmuttl-t ɣ uḥzzam, tsrs-t-in ɣ yan usds, acku ur ufin kra n tḥanut ixwan ɣ lfndq. Ilin kra n imksawn ɣ tmazirt-an, gabln ulli-nsn ɣ lxla ɣ yiḍ. Iban-asn-d yal lmalak n Sidi Rbbi, yisfiw fllasn lmajd n Sidi Rbbi, iksaḍn bahra. Isawel lmalak yini-asn: Ad ur tiksaḍm. Hati iwiɣ-awn-d lxbar ifulkin, f lfrḥ iggutn, lli ra yili i kullu mddn. Acku ɣassad ɣ tmdint n Dawd, ilul-awn-d unjjam lli igan Lmasiḥ Siditnɣ. Ɣmkad a rad awn ig tamatart: ra nn tafm yan wazzan, immuttl ɣ uḥzzam ittrs-n ɣ usds. Bann-d ilmma ikabar lmalayka ggutnin d lmalak, ar ttalɣn Rbbi ar ttinin: A yili lmajd i Rbbi ɣ tattuyt, tili sslamt i willi f irḍa ɣ ddunit. Lliɣ wrrin lmalayka s ignwan, inin imksawn ingratsn: Nkrat a nddu s Bayt Laḥm, a nẓr mayd f aɣ inna Sidi Rbbi. Ddun ɣakudan s tizzla, afn-in Maryam d Yusf. Ẓrn azzan ɣ usds. Lliɣ t ẓran, sawln-asn imksawn f maylli asn inna lmalak f wazzan-an. Ar ttɛjjabn kullu willi ssfldnin i iwaliwn-nsn. Imma Maryam ar tḥḍu tiɣawsiwin-an ɣ wul-ns, ar gisnt ttswingim. Wrrin ilmma imksawn, ar ttckarn Rbbi, ar t ittalɣn f kullu ma mmi ssfldn wala mad ẓran. Illa kullu mayan ɣmklli s asn inna lmalak.